ܝܢ ܒܝܣ ܢ ܬܠܦܙ ܬܡܙܝܓܬ ܠ ܬܢܝ ܒܓܝܕ ܕܢܝܬ ܙܓܪܒܬ ܙܘܢ ܝܙܘܪ ܣܝܙܘܝܠ. ܠܓܠܠ ܢ ܘܓܠܝܕ ܐܠܝ ܕܪܘܓ ܬܝܘܪܝܘܝܢ ܢ ܘܣܪܣ ܢ ܘܣܠܘܝ ܢ ܡܠܝ ܡܝܢܘ. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. ܐܣ ܩܝܡܬ ܢ ܒܛ ܡܣ ܕܝܘܝ ܕܦܬܘܓ ܬܢ ܬܠܓܝܘܝܢ ܣܠܘܢ ܐܘ ܟܬܝ ܕܙܠܝܢܝܢ ܣܘܒܪܙ ܢ ܘܣܠܡܙ. ܐܢܘܪܙ ܡܢ ܬܝܘܪܝܘܝܢ ܢ ܬܣܘܬܠ ܬܡܙܘܪܘܬ ܢ ܘܣܪܣ ܪܡܕܠܢ ܢ ܬܢܦܠܝܬ ܕܘܣܓܡܝܢ ܘܠܝ ܓܠ ܦܩܝܗ ܒܢ ܨܠܚ. ܐܙܘܠ. ܝܘܟܕ ܨܚܒ ܠܓܠܠܐ ܓܠܝܕ ܡܘܚܡܕ ܘܣܕܝܣ ܝܘܟܕ ܡܙܠ ܠܡܓܪܝܒ ܝܓܘܝ ܓܘ ܡܝܘܙ ܝܦܘܣ ܝܦܘܣ ܓܠܝ ܢ ܡܙܕܪܢ ܢܝܓ ܬܙܡܪ ܢܣ ܐܦ ܕܝܘܣܝ ܬܓܕܘܕܢ ܬܢ ܡܠܝ ܓܒܪܙܢ ܐܘ ܟܠ ܓܠܠܐ ܢ ܘܓܠܝܕ ܝܢ ܡܝܬ ܕܝܢ ܐܘܬܢܣ ܢܝܢ ܢܚܒܐ ܡܟܘܣ ܡܠܕܢ ܘܣܪܣ ܢ ܘܣܠܘܝ ܡܝܢܘ ܢ ܡܠܝ ܡܣ ܒܪܗܝܡ ܒܘܒܟܪ ܟܝܬܐ ܘܓܪܦ ܝܠܝܕ ܝܘܠ ܓܠܠܐ ܢ ܘܓܠܝܕ ܕܝܢ ܐܘܬܢܣ ܓܘ ܠܩܝܣ ܢ ܡܘܚܡܕ ܫܩܪܘܢ. ܝܘܣܝ ܕܝ ܐܘܡܣܘܪ ܝܢ ܨܚܒ ܠܓܠܠܐ ܐܓܕܝܕ ܡܘܚܡܕ ܘܣܕܝܣ ܕܝ ܒܡܟܘ ܕܝ ܐܘܪܪ ܘܣܒܕܝ ܘܣܠܘܝ ܢ ܡܠܝ ܡܝܢܘ ܡܣ ܒܪܗܝܡ ܒܘܒܟܪ ܟܝܬܐ. ܘܝܢ ܬܘܣܝܬ ܕܢܝ ܐܓܘ ܡܢ ܬܠܬ ܬܡܡܪ ܬܝܡܚܣܢ ܬܘܕܘܟܪ ܓܝܣܡܘܢ ܐܝܕܘܕ ܡܓܪܒܝ ܕܘܢ ܡܠܝ. ܘܢܛܦ ܕܝ ܡܢ ܕܢ ܓܝܣܡܘܢ ܐܓܘܝܘܝܐ. ܘܝܣܡܓܪ ܣܘܣܠܘܝ ܒܪܗܝܡ ܒܘܒܟܪ ܟܝܬܐ ܘܡܝܬܝܣܝܢ ܕܣܠܘܝ ܕܝ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. ܘܝܣܝܬܝ ܡܣ ܕܝܘܕ ܓܪܘܣܝܬ ܡܢ ܘܝܕܘܕ ܢ ܡܠܝ ܘܕܝܪܝ ܘܦܪܐ ܕܬܘܡܬ ܕܬܢܘܟܪ. ܘܝܣܡܓܪ ܣܬܝܙܡܪ ܘܣܠܘܝ ܣܢܝܒܐ ܡܣ ܕܝܘܢ ܓܘܢܕܐ ܬܪܘܪܝ ܕܝ ܘܣܘܪܝ ܦܘܣ ܡܘܬܝ ܬܕܪ ܡܠܝ. ܐܡܫܝ ܣܡܓܪ ܣܬܝܙܡܪ ܝܣܠܘܝ ܢ ܕܬܡܘܪܐ ܢ ܬܢܒܛܝܢ ܢ ܬܡܘܢܬ ܢ ܬܕܡܣܐ ܢ ܬܡܘܪܐ ܘܓܓܘܝ ܢ ܐܦܪܝܩܝܐ ܕܬܫܥܕ. ܕܘܒܕܝܢ ܣܢܬܐ ܟܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ ܢ ܬܘܡܬ ܕܚܘܡܐ ܐܬܣܘܐ ܦܝ ܡܚܘܡܒܪ ܐܝܕܝ ܬܕܪ. ܘܕܓܝܪܐ ܝܥܢܝ ܝܢ ܐܩܕܝܢ ܣܝܘ ܣܠܘܝ ܢ ܬܡܘܬ ܢ ܦܪܢܣܐ ܦܪܢܣܘܐ ܗܘܠܢܕ. ܚܘܒܕܝܢ ܣ ܬܕܝܦܠܘܡܣܝܬ ܝܙܝ ܬܟܐ ܦܪܢܣܐ ܚܘܡܐ ܐܕܝܪܝ ܘܦܪܐ ܕܪܡܢ ܕܝ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. ܘܝܢ ܠܓܠܠܐ ܘܣܕܝܣ ܘܚܕ ܡܚܘܡܒܪ ܬܘܘܕ ܡܠܝ ܐܬܓ ܐܦܪܢ ܕܣܠܘܝ ܬܓܝܙܕܝܓ ܕܓܝܪܢ ܬܡܘܢܬ ܢ ܬܡܘܬ ܕܬܝܪܠܝ ܝܢ ܐܡܫܝ ܢ ܠܓܠܠܐ ܘܣܕܝܣ ܩܐ ܬܘܣܝܬ ܬܡܩܪܢܬ ܢ ܡܕܘܟܪܢ ܡܠܝ ܕܝ ܒܡܟܘ ܢ ܬܝܡܪ ܒܕܝܢ ܣܢ ܪܒܕܐ ܟܝܕ ܣܢ. ܘܝܢ ܠܓܠܠܐ ܘܣܕܝܣ ܩܐ ܡܨܒܕܝܢ ܬܘܣܢܐ ܝܙܝ ܬܘܣܢ ܡܠܝ ܙܝܬܐ ܬܝܪܝ ܕܬܝܣܝܢ ܬܝܣܝܢ ܬܡܣܪܢܬ ܕܬܡܓܝܬ ܢ ܐܦܪܝܩܝܐ. ܘܝܢ ܩܐ ܠܐܣܠܡ ܕܝ ܠܡܓܪܒ ܕܡܠܝ ܢ ܬܕܝܙܢ ܘܕܓܝܡܪ ܢ ܣܪܡܕ ܚܡܣܡܝܐ ܝܡܡ ܢ ܡܠܝ ܕܝ ܠܡܓܪܒ ܕܝ ܣܓܘܣ ܐܝܕܘܣܝܢ. ܘܝܢ ܠܡܓܪܒ ܢ ܬܝܛܦ ܕܝ ܬܘܝܙܐ ܝܦܘܣ ܝܦܘܣ ܐܕܝ ܟܬܝܙܡܪ ܘܒܕܝ ܐܓ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ ܘܕܝ ܝܪܐ ܢ ܬܝܘܡܝܢ ܝܘܕܢ. ܘܕܓܝܪܐ ܠܡܓܪܒ ܢ ܬܝܓܢ ܣܓܢܦܘܢ ܝܪܐ ܕܝ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. ܐܡܫܐ ܬܘܝܙܐ ܝܢ ܬܓ ܐܝܬ ܒܒܐ ܢܘܣܚܝܢ ܫܬܪܐ ܕܣܡܓܪܢ ܐܣܝܡܢ ܕܪܝܡܢ ܓܪ ܬܡܘܪܢ ܢ ܐܡܫܝ ܢ ܠܓܠܠܐ ܘܣܕܝܣ ܩܐ ܬܝܡܘܪܢ ܐܦܪܝܩܝܐ ܢ ܬܘܡܬ ܕܓܢܬ ܬܝܙܡܪ ܕܝ ܪܒܢܝ ܝܚܦ ܬܒܕܐ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. ܘܠܡܓܪܒ ܢ ܬܝܬܘܣܢ ܣܬܘܝܙܐ ܐܓ ܬܡܘܪܢ ܬܘܡܬ ܝܦܘܣ ܢ ܣܚܪܐ ܐܕܝ ܓܡܝܢ ܚܣ ܝܕܓܢ ܘܡܙܪܘܝ ܕܘܓܒܕܝ ܓܡܠܝ. ܘܠܡܓܪܒ ܕܝܙܢ ܬܡܘܬ ܙܝܢ ܝܓܝܓܝܢ ܬܡܕܣܬ ܢ ܬܡܘܢܬ ܢ ܐܦܪܝܩܝܐ ܘܚܣ ܝܕܓܝ ܪܩܝܢܣ ܕܝ ܬܡܘܢܬ ܢ ܐܦܪܝܩܝܐ. ܐܓܪܘܢ ܓܪܘܝܢ ܢ ܨܚܒ ܠܓܠܠܐ ܐܓܕܝܕ ܡܘܚܡܕ ܘܣܕܝܣ ܕܝ ܘܡܣܘܪܝܢܣ ܩܐ ܬܪܓܢ ܡܠܝ ܬܡܘܬ ܐܝܕܝ ܝܕܓܢ ܘܦܪܐ ܝܕܘܪܣ ܬܝܕܬ ܕܝ ܬܦܪܬ ܬܡܝܢܘܬ ܐܝܕܝ ܬܪܝܢ ܐܡܙܪܘܝܢ ܡܠܝ. ܘܠܡܓܪܒ ܕܝܩܝܡ ܕܫܪܝܫ ܝܛܦ ܘܝܒܕ ܪܒܕܐ ܐܓ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ܪܕ ܢܣܟܬܝ ܡܙ ܨܚܒ ܠܓܠܠܐ ܓܠܝܕ ܡܘܚܡܕ ܘܣܕܝܣ ܝܠܟܡܣ ܣܕ ܠܚܡܝܣ ܣܘܠܡܘ ܢ ܥܫܪܝܢ ܕܣܕܝܣ ܡܪܣ ܒܡܟܘ ܐܕܝ ܕܪܘܓ ܕܦܘܓܠܢ ܘܣܪܣܢ ܘܣܠܘܝ ܡܝܢܘܢ ܡܠܝ ܡܣ ܒܪܗܝܡ ܒܘܒܟܪ ܟܝܬܐ. ܡܘܚܡܕ ܫܩܪܘܢ ܬܘܠܝ ܝܕܢܝܬ. ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ ܕܝ ܬܢܕܝܢܬ ܢ ܒܡܟܘ ܬܕܪܣܢ ܘܪܪܢ ܘܣܒܕܝܢ ܘܣܠܘܝ ܡܝܢܘܢ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ ܒܪܗܝܡ ܒܘܒܟܪ ܟܝܬܐ. ܘܝܚܕܪ ܕܝ ܘܪܪܢ ܛܣܝ ܣܠܘܝܢ ܕܝ ܡܩܪܢ ܢ ܬܡܘܪܢ ܐܦܪܝܩܝܐ. ܐܡܫ ܝܚܕܪ ܕܝ ܣܪܢ ܘܣܕܝܣ ܡܘܚܡܕ ܘܣܕܝܣ ܕܘܣܠܘܝ ܢ ܦܪܢܣܐ ܦܪܢܣܘܐ ܗܘܠܢܕ. ܐܓܝ ܣܝܘܪܢ ܪܕܢܬܢ ܕܝ ܘܪܪܢ ܘܣܒܕܝ ܘܣܠܘܝ ܢ ܡܠܝ ܡܝܢܘܢ ܬܡܘܬ ܢ ܦܪܢܣܐ ܕܬܓܐ ܕܐܦܢ ܪܣܟܐ ܕܝ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. ܝܓܢ ܕܝ ܣܥܕ ܪܘܚܐ ܙܝܢܐ ܘܣܓܘܣ ܘܪܦܝܢ ܘܬܢܥܫ ܐܕܝ ܨܘܦܓܢ ܬܒܝܚܝܢ ܝܓܘܓܢ ܝܛܦܢ ܙܪܡܕ ܢ ܡܠܝ ܐܕܝ ܕܝܟܐ ܘܡܢܓܝ. ܡܢܝܐ ܝܓܢ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ ܬܕܪ ܐܝ ܡܚܘܡܒܪ ܕܝ ܡܩܪܢܢ ܡܢܝܐ ܝܓܢ ܦܪܢܣܐ ܬܕܦ ܣܪܥܣܟܐ ܚܘܡܐ ܬܪ ܪܡܢ ܕܘܦܪܐ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. ܐܡܫ ܝܚܕܪ ܕܝ ܘܪܪܢ ܘܣܝܘܪ ܕܝܣ ܪܣ ܨܚܒ ܠܓܠܠܐ ܐܓܕܝܕ ܡܘܚܡܕ ܘܣܕܝܣ. ܘܝܢ ܩܐ ܬܘܣܝܬ ܝܢܣ ܓܡܠܝ ܢܬܬ ܬܡܪܬ ܡܚܣܐ ܬܘܕܘܟܪ ܓܝܣܡܘܢܢ ܓܪ ܘܝܕܘܕ ܢ ܠܡܓܪܒ ܕܘܢ ܢ ܡܠܝ. ܕܘܒܕܝ ܬܓܪܒ ܕܢ ܠܡܓܪܒ ܐܟ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ ܕܝ ܡܚܘܡܒܪ ܝܬܦ ܙܕܣ. ܡܢܝܐ ܢܬܬ ܬܡܪܬ ܬܘܕܘܟܪ ܕܬܘܡܬ ܓܝܣܡܘܢܢ ܓܪ ܠܡܓܪܒ ܕܡܠܝ ܝܓܕ ܓܢ ܝܙܘܪܢ ܘܓܓܢ ܕܝ ܘܡܙܪܘܝ. ܠܓܠܠܐ ܘܘܙܕܝܕ ܟܕ ܨܚܒ ܣܘܡܘ ܠܐܡܝܪ ܡܘܠܝ ܐܣܡܥܝܠ ܐܬܪܚ ܟܕ ܣܝܙܢ ܬܒܥ ܬܡܩܪܢܬ ܕܝܣ ܡܫܘܪ ܘܘܙܕܝܕ ܛܝܒ ܠܦܣܝܠ ܦܝܪܝ ܕܦܘܐܕ ܥܠܝ ܠܗܡܐ. ܐܡܫܐ ܕܝܣ ܢܓܠܐ ܦܢ ܠܐܘܩܦ ܕܬܝ ܓܘܣܝܘܢ ܕܬܡܣܪܢܬ ܕܠܓܢܪܠ ܕܘܓܘܪ ܕܐܪܡܝ ܥܒܕܠܥܙܝܙ ܒܢ ܢܢܝ ܠܡܘܦܬܝܫ ܡܩܪܢ ܩܘܘܬ ܠܡܘܣܠܠܚܐ ܘܘܙܕܝܕ ܪܩܝܕ ܢ ܬܡܢܥܐ ܢܝܦܘܣ ܕܠܓܢܪܠ ܕܘܒܪܝܓܕ ܥܠܝ ܥܒܪܘܩ ܠܡܘܦܬܝܫ ܠܡܨܠܚܐ ܢ ܨܚܬ ܢ ܠܥܣܟܪ ܠܩܘܘܬ ܠܡܘܣܠܠܚܐ ܘܘܙܕܝܕ ܕܘܛܣܢ ܡܩܪܢ ܢܝܕܢ ܢܘܝܕܘܕ ܕܠܥܣܟܪ. ܐܣܠܘܝ ܢ ܡܠܝ ܒܪܗܝܡ ܒܘܒܟܪ ܟܝܛܐ، ܢܬܐ ܕܝ ܝܘܝ ܢܦܪܢ ܣܠܘܝܬ ܝܡܣܪܢ ܕܝ ܡܠܝ ܘܕܝ ܙܘܓ ܐܦܘܣܝܢ ܕܕܘܣܬܘܪ ܕܝ ܘܡܙܘܪܘ ܘܝܘܪܐ ܘܝܘܫܐ ܐܘܪܝܢܣ ܕܝ ܟܪܣ ܕܝ ܙܡܪ ܚܘܡܐ ܕܝܪܝ ܘܡܨܘܪܘܚܢ ܬܢܡܘܪܬ ܘܕܝܪܝ ܘܦܪܕ ܪܡܢ ܕܝ ܬܡܘܬ ܢ ܡܠܝ. ܪܓܠܝ ܕܪܐ ܨܚܒ ܠܓܠܠܐ ܓܠܝܕ ܡܘܚܡܡܕ ܘܣܕܝܣ ܐܣܣܕ ܕܦܘܓܠܢ ܝܡܟܠܝܢ ܢ ܝܣܟܪܘ ܣܠܘܝܢ ܡܠܝ ܡܣ ܒܪܗܝܡ ܒܘܒܟܪ ܟܝܛܐ ܓܪ ܡܢ ܟܠܘܒܢ ܕܣܠܘܝܬ ܕܒܡܐܟܘ ܘܕܘܢ ܝܣܠܘܝܢ ܕܡܝܙܕ ܕܢܒܛܝܢ ܢ ܝܕܪܢ ܕܦܘܓܠܢ ܘܣܪܣ ܘܢܨܝܒ ܬܝܙܡܪ ܢ ܓܡܢܝ ܕܓܢ ܡܝܣܢܬ ܬܝܙܡܪ ܬܝܡܩܪܢܝܢ ܢ ܬܓܬ ܓܠܝܕ ܠܡܓܪܒ ܐܦ ܕܬܘܣܝ ܬܡܙܝܪܬ ܢ ܡܠܝ ܓܬ ܐܣܣܬ ܢ ܓܬ ܕܪ ܬܓܕ ܣܘܪܝܬ ܬܡܓܪܘܬ ܢ ܝܣܟܪ ܠܡܓܪܒ ܣܠܡܪ ܢ ܨܚܒ ܠܓܠܠܐ ܓܠܝܕ ܡܘܚܡܡܕ ܘܣܕܝܣ ܣܘܣܟܪܢܝ ܢ ܘܣܓܢܐ ܦܣܪܕܣ ܕܘܦ ܟܢ ܬܘܣܝܬ ܢ ܦܓܢܬ ܬܡܙܝܪܬ ܙܘܓ ܕܣܘܪܝܬ ܢ ܢܘܡܝܐ ܘܙܝ ܡܠܝ ܣܠܘܐ ܠܡܩܕܡ. ܬܢܝܢ ܘܥܫܪܝܢ ܙܝ ܡܪܝܙ ܘܙܘܓܘܣ ܢ ܐܠܦܝܢ ܘܬܡܢܥܫ ܡܠܝ ܕܣܢܬܐ ܕܕܪ ܐܝܡ ܚܘܡܒܪ ܠܥܣܟܪ ܓܕܪܢ ܪܚܟܡܝ ܪܝܬ ܪܝܣ ܐܡܕܘ ܬܘܡܢܝ ܬܘܪܝ ܢܢܚܣ ܩܘܝܘܝ ܕܫܝܐ ܕܝܦܟ ܚܣܘ ܐܓܕ ܬܘܪܓ ܘܝܚܕܝܡ ܫܝܡܠܝܚ ܙܝ ܣܝܢܝ ܓܘ ܘܣ ܢ ܣܬܐ ܙܘܝܘܪ ܢ ܐܒܪܝܠ ܕܒܝܚܬ ܢ ܐܙܘܕ ܕܒܪܚ ܣܬܝܪܠܝܢܣ ܡܫܕܝܪܬܐ ܝܘܪܢ ܙܝ ܣܝܢ ܬܣܘܢܬ ܕܒܝܚܬ ܢ ܬܘܚܝܕ ܕܘܓܗܕ ܕܓܕ ܘܝܙܐ ܓܕ ܒܝܚܬ ܢ ܐܢܨܪ ܕܝܢ ܘܡܪܣ ܣܢܬܢ ܕܬܚܘܣܢ ܬܓܨܢ ܬܝܡܘܟܢ ܬܡܨܘܕܢ ܐܪܡܝ ܘܕܢ ܕܕܛܦܢ ܫܝܢܝܢ ܢ ܬܘܪܘܬ ܙܝ ܕܡܘܬ ܢ ܡܠܝ ܟܬܪ ܐܝܡܘܟܢ ܝܪܝܬ ܕܦܪܢܝ ܐܙܘܕ ܣܡܢܝܢ ܓܪܘ ܢ ܪܡܢ ܐܡܕܠ ܝܡܬܐ ܘܥܕܝܪܝ ܘܕܐ ܦܣܪ ܥܣܟܪ ܓܘ ܡܠܝ ܦܪܢܣܐ ܣܕ ܘܝܙܐ ܓܪ ܥܣܟܪ ܢ ܡܠܝ ܘܕܢ ܐܕܪܢ ܝܡܘܟܢ ܝܪܝܬ ܘܚܘܣܢ ܓܢ ܚܝܬ ܢ ܕܪܥ ܢ ܡܠܝ. عاشت مالي مؤخرا أزمة. ⵎⴰⵍⵉ ⵜⵄⴷⴰ ⵣⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⵉⵔⴰ ⵏⵊⵎⵏ ⴰⴷ ⵙⵉⵏⴼⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵣⵣⴰⵖⵜ ⵜⵜⵃⴼⴰⵏ ⴷ ⵅ ⵇⴰⵄ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵙⵙⴰⵃⵉⵍ ⴷ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵓ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵇⵉⵛⵜ ⵏ ⴰⴼⵔⵉⵇⵢⴰ, ⵓ ⵙⵏⵀⵣⵣⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵔⴱⵃⴰⵔ ⴰⵛⵎⵔⴰⵔ. ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏ ⵜⵣⵓⵎ ⵣⴳⴰⵔⵓ ⵜⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵉⵏⵉⵜ ⵜⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏⵜ ⴷⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵎⵙⴰⵔⴰⵏ ⴳ ⵎⴰⵍⵉ. ⵜⵓⵖⴰ ⵅ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⵡⴰⵎⵉ ⵖⴹⵔⵏ ⵔⵃⴽⴰⵎ, ⵜⵓⵖⴰ ⵅ ⵜⵔⴱⵉⵄⵉⵏ ⵉⵎⵙⵏⵏⵃⵏ ⵉⵃⵡⵡⵙⵏ ⴹⴰⵔⴰⵄ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵓ ⵜⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵡⵢⴷⵓⴷ ⴰⵎⴰⴹⴰⵍ ⴰⴷ ⵉⵙⴱⴷⴷ ⵃⴰⵙⵓ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵣⵣⴰⵜ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵎⵙⴰⵖ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⴹⵏⵉ ⵢⵓⴷⵙⵏ. ⴰⵏⵉ ⵅ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴳ ⵎⴰⵢⵢⵓ ⵉⵄⴷⴰⵏ ⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⴱⵔⵓⴽⵙⵉⵍ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵉⵜⵄⴰⵡⴰⵏⵏ ⵜⵓⵛⴰ ⵛⵉ ⵏ 5 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵓⵍⴰⵔ ⵉ ⵎⴰⵍⵉ. لم يكن من الممكن أن نتسامح. ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵔ ⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⵊⵊ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ ⴰⴷ ⵜⵓⴹⴰ, ⴰⴷ ⴷⵉⵏ ⵢⵉⵔⵉ ⵍⵉⵔⵀⴰⴱ ⴷ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵜⵉⵄⴼⴼⴰⵏⵉⵏ ⵉ ⵖⴰⵔⵙ ⵉⵜⵇⵇⵏⵏ. ⴰⵢⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⵜ ⵏⵉⵛⴰⵏ ⵓ ⵉⴳⴰ ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⴰⴳ ⴼⵔⴰⵏⵙⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⴱⴷⴷ ⵃⴰⵙⵓ ⴳ ⵎⴰⵍⵉ. المخدرات أو مبنية على التهريب. ⵙ ⵓⴱⴷⴷⵉ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴰⴳ ⵎⴰⵍⵉ, ⵎⵙⴰⵔⵏⵜ ⵍⵉⵏⵜⵉⵅⴰⴱⴰⵜ, ⵎⵃⵎⴰⴷⵏ ⴷⴰⴳⵙⵏⵜ ⵛⵉ ⵏ 27 ⵏ ⵢⵉⴷⵙⵏ ⵅ ⵜⵔⵢⴰⵙⵜ, ⵓ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⴷ ⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓ ⴳ ⵏⵏⵓⴱⵜ ⵡⵉⵙ ⵜⵏⴰⵢⵏ ⵉⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⴰⴱⵓⴱⴽⴰⵔ ⴽⵉⵜⴰ, ⵉⵔⴰ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵉⵡⵣⵉⵔⵏ ⴳ ⵎⵉⵏ ⵉⵄⴷⴰⵏ. ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵉ ⵎⴰⵍⵉ ⵜⴼⵀⵎⴽ ⵏⴷⵔⴰⵏⵉ ⴰⵔ ⵎⵎⴰⵍⵏⵜ ⵉⵣⴷⴰⵢⵏ ⴷⵓⵙⵏⵉⵏ ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵙⵙⵓⵙⵎ ⵉ ⵎⴷⴷⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⴳⵉⵙ ⵉⵜⵜⴷⴷⵔⵏ. ⴰⴷ ⵏⵙⵍⵍⴰ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⴳⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⴼ ⵜⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ. ⵍⵊⴰⵍⵉⵢⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⴰ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⵉ ⴷⴷⵉⵢⴰⵔ ⵍⵎⴰⵍⵉⵢⴰ ⵜⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵜⵇⴱⵍ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵙⵙⴰⴷⵉⵙ ⵏⴰⵚⴰⵕⴰⵀⵓ ⵍⵍⴰⵀ. ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⴼⵔⵃ, ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⴼⵔⵃ ⵙ ⵍⵃⴰⴷⴰⵜ ⴰ, ⵓ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⴷⴰ ⵉⵜⵄⴰⵢⴰⵏ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵇⴱⴰⵍ ⵓⵊⴷⵉⴷ, ⵛⴰ ⵏ ⵍⴰⴼⴰⵇ ⵓⵊⴷⵉⴷⵏ, ⵛⴰ ⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵍⵃⵡⴰⵢⵊ. ⴼⵉ ⴽⵓⵍ ⵍⴰⵃⵡⴰⵍ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⴼⵔⵃ ⵙ ⵍⵇⵓⴷⵓⵎ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⵉ, ⵓ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵙⵜⵇⴱⵍ ⵍⵎⴰⵟⴰⵕ. ⵔⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⵜⵇⴱⵍ ⵙ ⵍⴼⵔⵃ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ, ⵏⴹⴰⵍⴱ ⴰⵙ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵖⵉⴷ ⵉⵣⵣⵔⵉ ⵚⵚⵉⵃⴰ ⵓ ⵙⵙⴰⵍⴰⵎⴰ, ⵍⵃⴰⵎⴷⵓ ⵍⵉⵍⵍⴰⵀ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵎⵉⵚⵕ. ⵇⵇⵏⵏ ⵉⵎⵙⴽⴰⵔⵏ ⵉⵎⵉⵚⵕⵉⵢⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵣⵉ ⵉⴷⵔⵓⵙⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⴰⵍⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵉⵟⵕⵓ ⵏ ⵍⵇⴰⵀⵉⵔⴰ, ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⴷ ⵓⴼⴰⵏ ⵙⵏⴰⵜ ⵜⵎⴰⴷⴰⵢⵉⵏ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵉⴳⵣ ⵏ ⵍⵎⵉⵟⵕⵓ ⵖ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵏ ⵍⵇⴰⵀⵉⵔⴰ. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴰⵙⴰⵢ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⵙⵙⵏⵙⵏ ⵜⵉⵎⴰⴷⴰⵢⵉⵏ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵓⴼⴰⵏ ⵜⴰⵎⴰ ⵏ ⵓⵣⵉⴳⵣ ⵏ ⵃⵉⵍⵎⵉⵢⴰⵜ ⵣⵣⵉⵜⵓⵏ. ⵎⴰⵢⴰⵏⵏ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜⵉⵍⵉⴼⵉⵣⵢⵓⵏ ⵏ ⵎⵉⵚⵕ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⵢⴰⵏ ⴹⴹⴰⴱⵉⵟ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ ⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵖ ⵓⵙⵏⵉⴼⵉ ⵏ ⵓⵇⵔⵢⴰⵏ, ⵜⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰ ⴽⵛⵎⵏ ⵉⵙⴷⵡⴰⵙ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⵙ ⵜⵡⵉⵙⵉ ⵏ ⵉⵙⵔⴷⴰⵙⵏ, ⴽⵛⵎⵏ ⵙ ⵓⵖⵔⵎ ⵏ ⴽⵔⴷⴰⵙⴰ ⵖ ⵍⵊⵉⵣⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵖⵡⵉⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵡⵉⵢⵢⴰⴹ, ⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵏⵜⵜⵏⵉ ⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵉⵇⵎⴰⵎⵏ ⵖ ⵓⴼⵔⵔⴰⵖ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴽⴰⵜ ⵏ ⵉⵙⵏⵓⵙⴰ ⵢⵉⵙ ⵏ ⵔⴰⴱⵉⵄⴰ ⵍⵄⴰⴷⴰⵡⵉⵢⴰ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵜⵓⴳⵣⵉⵍⵉⵏ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏⵉⵡⵉ ⵜⵏⵜ ⵉⴷ ⴼ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⵏⵉⵟⵓ, ⵍⵉⴱⵢⴰ ⴷ ⵓⴽⵍⴰⵀⵓⵎⴰ ⵖ ⵉⵏⵇⵇⵉⵙⵏ ⵏ ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ. ⵉⵏⵏⴰ ⴱⵛⵛⴰⵔ ⵍⴰⵙⴰⴷ, ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ, ⴱⵉⵍⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵣⵎⴰⵔ ⵍⵡⵉⵍⴰⵢⴰⵜ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⵜⴰⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏⵉⵜ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⴽⴽⵙ ⵎⵉⵏ ⵉⵙⵙⵏⵓⴼⴼⴰⵔ ⵣⵉ ⵔⵙⵏⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ, ⵉⵅⵙⵙ ⴰⵙ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵎⵉⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵓ ⵉⵅⵙⵙⴰ ⵖⴰⵔⵙ ⴰⴷ ⵜⵉⵔⵉ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵅ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ. ⴰⵎⵛⵉ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵏ ⵙⵓⵔⵢⴰ ⴱⵉⵍⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵇⴹⴰⵏ ⵅ ⵔⵙⵏⴰⵃ ⴰⴽⵉⵎⴰⵡⵉ, ⵜⴰⵎⵙⵔⴰⵛⵜ ⴰⴷ ⵜⴽⵍⵍⴼ 1 ⴱⵉⵍⵢⵓⵏ ⴷⵓⵍⴰⵔ. ⴰⵏⴷⵔⵙ ⴼⵓⴳ ⵔⴰⵙⵎⵓⵙⵏ, ⵍⴰⵎⵉⵏ ⴰⵎⴰⵜⴰⵢ ⵏ ⵍⵃⵉⵍⴼ ⴰⵣⵔⵎⴰⴹ ⵍⴰⵟⵍⴰⵙⵉ, ⴰⴳ ⵓⴷ ⵉⵅⵣⴰⵔ ⴷⵉ ⵍⵇⴰⵔⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵔⴰⵎⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵓⵎⴰⵎ ⵍⵎⵓⵜⵜⴰⵃⵉⴷⴰ ⵉⵜⵡⴰⵔⴰⵏ ⴱⵉⵍⴰ ⵉⵅⵙⵙ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵃⵟⵟⵓ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⴰⴷⵉⴱⵍⵓⵎⴰⵙⵉ ⴷⵉ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ, ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵓⵙⵅⴷⵎ ⵏ ⵔⵄⵙⴽⴰⵔ ⴱⴷⴷⴰ ⵉⴷⵊⴰ ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵏ ⵓⴼⵙⵙⵉ. ⴷⵉ ⵍⵉⴱⵢⴰ ⵉⵜⵡⴰⵊⵊⵍ ⵓⵙⵏⴱⴹ ⵏ ⵙⵉⴼ ⵍⵉⵙⵍⴰⵎ ⵍⵇⴷⴷⴰⴼⵉ, ⵎⵎⵉⵙ ⵏ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⵉⵄⴷⵓⵏ ⵏ ⵍⵉⴱⵢⴰ, ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵔⴰⵏ ⴷⵉ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⴰⵔ ⴷ ⵜⵎⵙⵔⴰⵢⵉⵏ ⵉⵇⵙⵃⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵙⵏⴱⴹⵜ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ, ⵃⵉⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵜⴰⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵙ ⵅ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵙⵏ ⵔⵅⵡⴰⵜⵏ ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵏ ⵍⵃⴰⵔⴱ ⵍⴰⵀⵍⵉⵢⴰ. ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⵉⵊⵊ ⵓⵎⴹⴱⴱⴰⵔ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴱⵉⵍⴰ ⵇⴰ ⵜⵙⵉⵖⴰⵏ ⴷⵉ ⵜⵜⵃⵇⵉⵇ ⵉ ⵜⵜⴳⴳⵏ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴼⴼⵖⵏ ⵣⵉ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⵏⵉⵛⴰⵏ. ⵡⴰⵏⵉⵜ ⵜⵉⵎⵙⵙⵉ ⵉⵇⵙⵃⵏ ⵉⵔⵇⴼⵏ ⵓⴽⵍⴰⵀⵓⵎⴰ, ⵊⴰⵔ ⵜⵎⵜⴽⵎⴰⵔ, ⵉⵔⵢⴰⵣⵏ ⵓⵙⵅⵙⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵙⵙⵓⴼⵖⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵣⵉ ⵜⵓⴷⵔⵉⵏ ⵏⵙⵏ. ⵓⴽⴰ ⵉⵡⴽⴽⴷ ⴳⴰⵍⵓⵡⵉ ⵎⴰⵢⴽⵓⵏ ⵉⵙⵙⴰⵡⴰⵔⵏ ⵙ ⵔⵉⵙⵎ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵔⴰ ⵏ ⵓⵎⵄⴰⵡⵏ ⴱⵉⵍⴰ ⵡⴰⵔ ⴷⵉⵏ ⵉⵊⵊⵏ ⵎⴰ ⵜⵔⵇⴼ ⵉⵜ ⵜⵎⵙⵙⵉ. ⵎⴰⵛⴰ ⵉⵏⵏⴰ ⴱⵉⵍⴰ ⵜⵉⵎⵙⵙⵉ ⴰ ⵇⴰ ⵜⴱⴷⴰ ⵣⵉ 4 ⵏ ⵜⵉⴼⴰⵡⵜ, ⵓ ⵜⵎⵎⵓⵜⵜⵉ ⵣⵉ ⵜⵃⵓⵏⴰ ⵉ ⴷⵉ ⵉⴷⵊⴰ ⵔⵖⵉⵊ ⵏ ⵍⵎⴰⵡⴰⴷ ⵍⴽⵉⵎⴰⵡⵉⵢⴰ, ⵄⴰⴷ ⵜⵉⵎⵙⵙⵉ ⴰ ⵜⴰⵔⵏⵓ ⴽⵜⴰⵔ. ⵏⴰⴹⵓ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵄⵣⵉⵣ ⵍⵎⴰⴷⵉ, ⵢⵉⵡⵉⵙ ⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵉⴳⴰ ⵣⵖ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙⵉⵏ ⵜⴰⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⵎⴰⵙⴰⵛⵓⵙⵉⵜⵙ ⵖ ⴱⵓⵙⵟⵓⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵍⵎⴰⴷ ⵍⴽⵉⵎⵢⴰ. ⵜⵉⵖⵔⵎⵜ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵙ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵢⵉⵏ, ⴷⵉⵙ ⵉⵏⴰⵖⵏ ⵣⵓⵏ ⵜⴰⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⵀⴰⵔⴼⴰⵔⴷ ⵏⵏⴰ ⵖ ⴷ ⴼⴼⴰⵖⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵎⵙⴽⴰⵔ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⴳⵉⵜⵙⵏ ⴰⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ. ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⴱⵓⵚⴱⵔⵉ. ⵜⴰⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⵎⴰⵙⴰⵛⵓⵙⵉⵜⵙ ⵢⴰⵏ ⵣⴳ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵏ ⵉⵇⴱⵓⵔⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵎⵓⴷⴰⵔⵔⴰⵊⴰⵜ ⵏⵏⵙ ⵉⵍⵉⵏ ⴷⵉⵙⵏ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵣⴳ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵙⵓⵙ, ⵣⵉⵙⵏ ⵄⵣⵉⵣ ⵍⵎⴰⴷⵉ, ⵢⴰⵏ ⵎⵎⵎⵉⵙ ⵏ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ. ⵉⵖⵔⴰ ⵉ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⵏ ⴱⵏⵓ ⵣⵓⵀⵔ, ⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵍⵎⴷ ⵍⵎⴰⴷⴷⴰ ⵏ ⵍⴽⵉⵎⵢⴰ ⵉ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵜ ⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵉ ⴱⵓⵙⵟⵓⵏ, ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⴰⴷ ⵉⵍⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⴷⴰⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⵉⵏⴰⵏ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔ ⴰⵎ ⵀⴰⵔⴼⴰⵔⴷ ⵏⵏⴰ ⵣⵉ ⴼⴼⵖⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔ ⵉ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵣⵉⵙⵏ ⵔⵔⴰⵢⵙ ⴱⴰⵔⴰⴽ ⵓⴱⴰⵎⴰ. ⵓⵎⵥⵖ ⵍⴱⴰⴽ ⵉⵏⵓ ⵖ ⵎⵙⵏ sciences expérimentales, ⵓ ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⴼⵜⵉⵖ ⵙ la fac ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵙⴽⵔⵖ physique chimie. ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⴼⵜⵉⵖ ⴷⴰⵖ ⵙ troisième cycle ⵖ ⵎⵙⵏ ⵢⴰⵜ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰ ⵉⵙⵎ ⴰⵙ ⵊⴰⵎⵉⵄⴰ du Maine. ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⴷⵉ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏⵏⵙ ⴰⵢⴷ ⵜⵓⵛⴰ ⴰⵙ ⵍⵇⵉⵎⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵖⵔ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴰⴽⵉⴷⴰⵙ. ⴰⵎⵛⵉ ⵜⵍⵍⴰ ⵖⵓⵔⵙ ⵍⵇⵉⵎⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⴰⵡⴷ ⵖⵔ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⵉ ⵜⴰⵎⵓ, ⵢⵉⵜⵙⵏ ⵉ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⵓⵊⵉ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⵔⴰⴹⵉⵏ ⵜⵉⴷⵉⵔ ⵏⵙⵟⵓⵔ ⴼ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. He contributes a lot in that way. ⵉⵣ ⴷ ⵡⵉ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵉⵔⴰ ⵖ ⵓⴷⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ, ⴰⵎⵛⵉ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵣⴳ ⵡⵉⵙ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵉⵜⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ, ⵉⵜⵜⵅⵙ ⴰⴷ ⵉⵜⵄⴰⵡⴰⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⵏⵍⵎⴰⴷⵏ ⵏⵏⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵣⴰⵢⴷⵏ ⵖⵔ ⴷⴰⵜ ⵙ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⴷⴰ ⴰⵙⵏ ⵉⵔⵣⵣⵓ ⵅⴼ ⵍⵅⴷⵎⴰ ⴷ ⵙⵟⴰⵊ ⵓⵣ ⵎⵣⵏⵓⵏ ⴱⴷⵓ ⵏⵏⵙ, ⵓⵔ ⵊⵊⵉⵏ ⵙⴼⴰⵢⴷⵏ. And these are opportunities that a lot of students never have. ⵟⵟⴰⵍⴰⴱⴰ ⵏ ⵍⵊⴰⵎⵉⵄⴰ ⵣⵖ ⵉⴷ ⵟⵟⴰⵍⴰⴱⴰ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵟⵟⵉⴱⴱ, ⴰⵔ ⵜⵏ ⵏⵜⵜⴰⵡⵉ ⵙ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⴰⵔ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵣⵓⴷ stage ⵏⵙⵏ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⵖ ⵏⴰⴼⵙ ⵍⵡⵇⵜ ⴰⵔ ⵜⵜⵅⴷⴰⵎⵏ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ, ⴰⵔ ⵏⵙⴽⴰⵔ les caravanes médicales, ⵍⵇⴰⴼⵉⵍⴰ ⵟⵟⵉⴱⴱⵉⵢⴰ, ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⴱⴰⵡⴰⴷⵉ. ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵢⵉⵡⴹ ⵓⵙⵍⵎⴰⴷ ⵄⴰⵣⵉⵣ ⵍⵎⴰⴷⵉ, ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵏ ⵍⴰⵚⵍ, ⵖⵔ ⵡⵓⵍ ⵏ ⵎⴰⵙⴰⵛⵓⵙⵉⵜⵙ ⴷ ⵢⵓⵙⴰⵏ ⵉ ⴱⵓⵙⵟⵓⵏ, ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵍⵄⵉⵍⵎ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ, ⴷ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴷⴰ ⵉⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵢⴰⵏ ⵍⵎⵓⵅⵜⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ, ⵉⵙⵓⵍ ⴷⴰ ⵉⵙⵙⵓⵜⵓⵔ ⴰⴷ ⵉⵙⴱⵓⵖⵍⵓ ⵍⴽⵉⵎⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵙ. ⵉⴱⴷⴷ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⴼ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ. ⵖ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰⴷ ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⴳⵉⵙ ⵉⵎⴷⵔⴰⵡⵏ ⴼ ⵜⵓⴳⴳⵜ ⵏ ⵜⵍⵖⵉⵡⵉⵏ, ⴳⵉⵜⵙⵏⵜ ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⴼ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ: ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⵜⵜⵓⵥⵍⴰⵢ ⵙ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰⵎⴰⵊⵊⵢⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵓⵙⵉⵍⵖ ⴷ ⵓⵙⵉⴳⴳⵍ ⴰⵎⴰⵙⵙⴰⵏ, ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵉⴳⴰ ⵡⵉⵏ ⵓⵙⴽⴽⵉⵔ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⴰⵎⴰⵊⵊⵢⴰⵍⵜ ⵏ ⵜⴷⴱⵍⵜ. ⵏⴰⴷⵢⴰ ⵃⵙⵉⵙⵓ. ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⴰⵎⴰⵊⵊⵢⴰⵍ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴷ ⵜⵔⵣⵣⵓⵜ ⵜⴰⵄⵉⵍⵎⵉⵜ, ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⵢⴰ ⵓⵡⵜⵜⴰⵙ ⴰⵙⵔⵓⵙ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵜⵜⴰⵍⵉⴼ ⴷ ⵜⵜⵏⴹⵉⵎ ⴷ ⵍⵇⴰⵡⴰⵄⵉⴷ ⵏ ⵍⵅⴷⵎⵜ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵛⴰⵢⴰⵏ ⵍⵅⴷⴰⵢⵎ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. هاد المجلس غادي يبدا يدير عملية د التقويم، لأنه مع الأسف الشديد كنطلقو برامج وما كنديرو لهاش تقويم. أي ما كنشوفوش الخلل باش يمكن لنا نصلحوه، والإيجابيات باش نزيدو نأكدوها ونعمقوها ونطوروها. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵅⴼ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵓⵄⴷⴰⵍ ⵏ ⵜⵉⵏⵎⵍ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⴰⵎⴰⵊⵊⵢⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⵉⴷⴰⵕⴰ, ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⵢⴰ ⴷⴷⵓⵔ ⵜⵜⴽⵡⵉⵏ ⴷ ⵓⵍⵎⵓⴷ ⵏ ⵍⵓⵟⵓⵔ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵏⵏⴰ ⴷⴰ ⵜⵃⵜⴰⵊⵊⴰ ⵍⵉⴷⴰⵕⴰ ⵜⴰⵄⵓⵎⵓⵎⵉⵜ. الهدف هو يعني ضخ دماء جديدة في الإدارة العمومية، ولكن كذلك تأهيل رأس المال البشري عبر تكوين الموظفين الحاليين. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏ ⵉⵚⴰⴷⵇ ⵓⵙⵇⵇⴰⵎⵓ ⵅⴼ ⵍⵎⵓⵇⵜⴰⵔⴰⵃ ⵏ ⵜⵜⵄⵢⵉⵏⴰⵜ ⵉ ⵍⵎⴰⵏⴰⵚⵉⴱ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⴷ ⵛⴰⵢⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⵉⵙⴽⵔ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵜⵓⵏⴱⵉⵣⵉⵏ ⴷ ⵓⵙⵏⴰⵢ ⴷ ⵡⵉⵔⵙⴰⵏ, ⵉⵙⴽⵔ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⴷ ⵉⵎⵙⵡⵓⵔⵉⵡⵏ ⵏ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ, ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵡⴰⵍⴰⵢ ⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳⵏ ⵏ ⵍⵎⴰⵃⵔⵓⵇⴰⵜ. ⵙⴰⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⴰⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ ⵙⵙⵉⵡⵔⵏ ⴷⴰⴳⵙ ⵅ ⵣⵖⴰⵜ ⵉ ⵜⵙⵙⵏⴼⵍ ⵜⵎⴰⵔⵏⵓⵢⵜ ⵉ ⵉⵎⵙⴰⵔⵏ ⴳ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵢⴰ ⴳⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵔⴳⴰⵣⴰⵜ ⵅ ⵢⵉⵢⵔ ⵏ ⵓⵙⵏⴰⵢ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ, ⵓ ⴷ ⵎⵉⵏ ⴷ ⴰⵙ ⵉⵜⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⴰⵔⴰⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⴳⵎ. لجينة تقنية. ⵏⴳⴳⴰ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⴷ ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⴰⴷ ⵜⵥⴰⵔ ⵎⵉⵏ ⵉⵡⵔⵎⵏ ⵎⴰⵜⴰ ⵅ ⵢⵉⵢⵔ ⵏ ⵓⵙⵏⴰⵢ ⵓⵔ ⴷⴰⴽⵙ ⵉⵙⵙⵇⴰⵔⵉ ⵛⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵉ ⵉⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ. ⵔⵅⵥⵔⴰⵜ ⴰ ⵣⴰⴽⵙⵏ ⴳⵉ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵉ ⵜⵙⵙⵓⵊⴰⴷ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵉ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵉ ⴷ ⵖⴰ ⵢⴰⵙⵏ. وهذه الإجراءات على أساس عرضها على القانون المالي الذي نحن بصدد إعداده. ⵓ ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ, ⵎⵓⵅ ⵇⵇⴰⵔⵏ, ⵙ ⴱⵔⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵎⵎⴰⵔⵏⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵏⴰⵢ ⴳⵉ ⴷⴷⴰⵅⵔ ⵏ ⵜⵏⴷⴰⵎ, ⵓⵔ ⵜⵜⵎⴹⴰⵔⵔⵉⵏ ⵛⵉ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ. هناك التزام من طرف ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵜⵓⵛⴰ ⵔⵄⴰⵀⴷ ⵅ ⵢⵉⵔⵙ ⵏ ⵍⵡⵉⵣⴰⵔⴰ ⵏ ⵛⵛⵓⵓⵏ ⵍⵄⴰⵎⵎⴰ ⴷ ⵍⵃⴰⴽⴰⵎⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⴼ ⴳⵉ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵏ ⴷⴷⵓⵔⵜ ⴰ ⴷ ⵙⵙⵓⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵇⴰⵔ ⵉ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉⵢⵢⵉⵏ, ⵓⵔ ⵜⵜⵎⴹⴰⵔⵔⵉⵏ ⵛⵉ ⵙ ⵔⵖⵔⴰ ⵉ ⵉⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⴳ ⵔⴳⴰⵣⴰⵜ. من الضريبة الداخلية على الاستهلاك المطبقة على المحروقات. ⴰⵡⴰⵔ ⵉ ⵉⵜⵜⵡⴰⵏⵏⴰⵏ ⴳ ⵓⵏⴳⵔⴰⵡ ⴰ, ⵜⵜⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⴳⵉ ⵢⵉⵢⵔ ⵏ ⵓⵙⵏⴰⵢ ⴷ ⵡⵏⵏⵉ ⴷ ⵡⵏⵏⵉ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴷ ⵜⴰⵎⴰⵔⵏⵓⵢⵜ ⵎⵉ ⵖⴰⵔ ⵓⵡⴹⵏ ⵔⴳⴰⵣⴰⵜ ⴳ ⵓⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵢⴰ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ. ⵜⴰⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵔⴰⴷ ⵜⴰⵡⵙ ⵉ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵟⵟⴰⴽⵙⵉⵢⴰⵜ ⴷ ⵟⵟⵓⴱⵉⵙⴰⵜ ⴷ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵡⵓⵙⴰⵢ. ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵣⴰⵢⴷⵏ ⵣⵖ ⵡⴰⵜⵉⴳ ⵏ ⵓⵎⵓⵜⵜⵉ ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵔⴰⵏ. ⵜⴳⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵜⴹⵓⴼ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵡⵓⵙⴰⵢ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵓⵔ ⵣⴰⵢⴷⵏ ⴼ ⵓⵏⴰⵎⵓⵔ ⵙ ⵜⵏⵜⵍⴰ. ⴼⴰⴷⵡⴰ ⴰⵎⵖⴰⵔ. ⴰⵢⵜ ⴱⴰⴱ ⵏ ⵟⵟⴰⴽⵙⵉⵢⴰⵜ ⴷ ⵟⵟⵓⴱⵉⵙⴰⵜ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵜⵓⵛ ⵔⵎⵄⴰⵡⵏⵜ ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵃⵓⵎⴰ ⵓⵔ ⵔⵏⵏⵓⵏ ⵛⵉ ⵔⴰ ⵏⵜⵏⵉⵏ ⴳⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵎⵉⵣⵉ ⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵢⵓⵙⵉ ⴷ ⵓⵎⵉ ⵜⴰⵔⵏⵓ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⴳⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵍⵉⵚⴰⵏⵚ ⴷ ⵍⵎⴰⵥⵓⵟ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⵉⵄⴷⴰⵏ. تم التوقيع على اتفاقية إطار بين وزارة الداخلية ووزارة الاقتصاد والمالية وبريد المغرب تهدف إلى تحديد التزامات الأطراف من أجل تفعيل دعم الحكومة لفاعلي النقل الحضري بواسطة الحافلات. ولتعويض ارتفاع سعر بيع المحروقات، تم تخصيص صندوق مواكبة إصلاحات النقل الحضري والشبه الحضري. هذا التعويض غيكون دوري بناء على البيانات اللي غيقدموها المهنيين أنفسهم. كذلك تم بهذا الشأن توجيه دورية إلى السادة الولاة والعمال التي كتحدد الإجراءات العملية قصد تفعيل هذا الدعم. ⴰⵙⵙ ⵏ ⵊⵊⵎⵄⴰ ⴷ ⵉⴳⴳⵯⴰⵏ ⴰⴷ ⵜⵏⴳⵔⴰⵡ ⵍⵃⵓⴽⵓⵎⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⴰⴳⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵉ ⵉⵜⵜⵀⵜⴰⵎⵎⴰⵏ ⵙ ⵏⵏⴰⵇⵍ ⵍⵃⴰⴹⴰⵔⵉ ⵅ ⵎⵓⵅ ⴰⵙ ⵖⴰ ⴳⴳⵏ ⴰⴷ ⵜⵓⵛ ⵔⵎⵄⴰⵡⵜ ⴰ ⵉ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ. غادي يتم التعويض بدون خسارة لأي طرف، بحيث إلا كانت التكلفة ديال الزيادة هي 15 مليون درهم سنويا، فالتعويض غادي يكون في مستوى ديال 15 مليون ديال الدرهم. ⵔⵎⵄⴰⵡⵜ ⴰ ⵉ ⵖⴰ ⵓⵛⵏ ⵉ ⵍⵎⵉⵀⴰⵏⵉⵢⵢⵉⵏ ⵃⵓⵎⴰ ⵓⵔ ⵔⵏⵏⵓⵏ ⵛⵉ ⴳⵉ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⵡⴹ ⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⴷⴷⴰⵡⵍⴰ ⴰⴷ ⵜⴳⴳ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵎⵓⵔⴰⵇⴰⴱⴰ ⵜⴱⵖⴰ ⵅ ⵢⵉⵏⵏⵉ ⵉⵔⵏⵏⵓⵏ ⵙ ⵜⵏⵓⴼⴼⵔⴰ. ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⴰⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵏ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵖ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⵓⵔⴰ ⵖ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵙⵉⴷⵉ ⵃⵎⵎⴰⴷⵉ, ⵍⵉⵇⵍⵉⵎ ⵏ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ, ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵏ ⵡⵓⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⴰⴷⵍⴰ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ. ⵜⵉⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⵙⵓⵍ ⵔⴰⴷ ⵎⴹⴼⴰⵕⵏⵜ ⴰⵔ 22 ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏⵜ ⴷⴷⵓ ⵓⴷⵡⴰⵍ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ, ⵙ ⵓⴷⵔⴰⵡ ⵏ ⵉⵏⴰⴼⵙⴰⵔⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⴷ ⵡⵉⵏ ⴱⵕⵕⴰ. ⵣⵣⵓⵀⵔⴰ ⵍⵎⵃⵊⵓⴱⵉ ⴷ ⵄⵉⵚⴰⵎ ⴱⵓⵜⵎⵉⵔ. ⵅⴼ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵍⵓⵙⴰⵄⵉⵢⵜ ⵏ 20 ⵍⵀⵉⴽⵜⴰⵔⴰⵜ ⴰⴳ ⵢⵓⵎⵥ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵙⵉⵔⵉ ⵙ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵍⵎⴰⵍ ⴳ ⵍⴼⵇⵉⵀ ⴱⵏ ⵚⴰⵍⵃ ⴳ ⵜⵡⴰⵍⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓⵜ. 250 ⵓⵎⵙⴼⵙⵔ ⵙⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⴷ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵢⴰⴹⵏ ⵙⴳ ⴱⵕⵕⴰ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙⴼⵙⵔ ⴽⵓⵍ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴳ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⴷ ⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵉⵢⴰ ⵉⵣⴷⵉⵏ ⵙ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⵍⵎⴰⵍ, ⴷ ⵓⵡⵜⵜⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵉⵔⵉ ⵙ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵏ ⵜⴰⴷⵍⴰ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ. قطاع إنتاج اللحوم هو قطاع جد مهم، 32 مليار ديال الدرهم ديال المعاملات، 450 ألف طن. الجهة ديال تادلة أزيلال كتكون تقريبا 10% من هذا الإنتاج الوطني. وصلنا في ال périmètre irrigué تقريبا لـ 85% من السلاسل ديال النسل المحسنة. الأهداف ديال المعرض هو إبراز المؤهلات الفلاحية، وخاصة قطاع تربية الماشية في الجهة، وكذلك إعطاء فرصة للمتدخلين ولجميع الفاعلين في قطاع تربية الماشية باش يتلاقاو بيناتهم ويتبادلوا الآراء والخبرات. كذلك المعرض فهو مناسبة للكسابة باش يسوقوا أحسن المنتوجات ديالهم في قطاع تربية الماشية. ⵙⴳ ⵢⵉⵡⵜ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵢⴰⴹⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵉⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ ⵏ ⵓⵎⵔⴷⵓⵍ, ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵉⵔⵉ ⵙ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⴰⵢⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵀⵣⵣⴰ ⵙⴳ ⵜⴰⴷⴰⵎⵙⴰ ⴷ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⴰⴷ. بالنسبة لهذه المعارض هي مهمة، لأنه كتعطي واحد المنتوج جديد وتنشيط بالنسبة سواء السياحة الداخلية أو السياحة الخارجية. ولكن حنا في التصور ديالنا ديال السياحة بالنسبة لهذه المنطقة، خصوصا الفقيه بن صالح وبني ملال، فيها ما هو جبلي إيكولوجي، ولكن فيها كذلك ما هو ضيعات فلاحية. والسن ديالها. ⵅⴼ ⵜⴰⵖⵣⵉ ⵏ 5 ⴷ ⵓⵙⵙⴰⵏ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⵉⴼⵍⵍⴰⵃⵏ ⴷ ⴽⵓⵍ ⵡⵉⵙ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵜⴰⵙⴳⴰ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ ⴽⵓⵍ ⴰⵢⵏⵏⴰ ⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵃⴷⴰⵊⵊⴰⵏ ⵙⴳ ⵉⵎⴰⵙⵙⵏ ⴷ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵜⴼⵍⵍⴰⵃⵜ. ⵉⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⵅⵓⵔ ⴼ ⵍⴱⵔⵏⴰⵎⵊ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⵙⵙⵏ, ⴰⵜⴰⴼ ⴰⴷ ⵜⵜⵓⵎⵙⴱⴷⴷⴰⵍ ⵜⵉⵔⵎⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵙⵡⵉⵏⴳⵉⵎⵏ ⵉⵏⴳⵔ ⵏ ⵡⵉⵙ ⵉⵅⴷⵎⵏ ⴳ ⵛⵛⴰⵏ ⴰⴷ. ⵜⵙⴽⴰⵔ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⵉⵎⴼⴽⵉⵜⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵜⵎⵜⵜⵉ ⵖ ⴷⵛⵛⵉⵔⴰ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⵍⵖ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ. ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⴰⴷ ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵓⵙⴼⵔⴽ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴰⴷ ⵙ ⵓⵖⴰⵔⴰⵙ ⵏ ⵓⵎⵣⴳⵓⵏ ⴷ ⵜⵥⵓⵕⵉ. ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⴰⵎⵣⴰⵍ ⴷ ⵢⴰⵙⵉⵏ ⵙⵙⵎⵍⴰⵍⵉ. ⵜⴰⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⵎⴰⵡⴰⵀⵉⴱ ⵉ ⵓⵙⴳⵎⵉ ⴰⵏⴰⵎⵓⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⴷⵢⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ ⵙⵜⵉⵡⵉⵏ ⵖ ⵎⴰⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵡⴰⵣⵣⴰⵏ ⴷ ⵓⵄⵔⵔⵉⵎ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵡⴰⵜⵙ ⴰⵙⴳⵎⵉ ⴷ ⵓⵙⵍⵎⴷ ⴷ ⵓⵙⵙⵉⴷⴼ ⵏ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴰⴷ ⴰⵢⵜ ⴷⵛⵛⵉⵔⴰ ⵙ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵖ ⵓⵏⴰⵎⵓⵏ. ⴱⵏⵏⵉⵙⴱⴰ ⵉ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⵍⵍⵉ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⴰ, ⵢⵄⵏⵉ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ, ⵍⵡⴰⵔⴰⵛⴰⵜ ⵅ ⵍⵎⵓⵙⵉⵇⴰ, ⵍⵡⴰⵔⴰⵛⴰⵜ ⵅ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵎⵙⵕⵃ, ⵍⵡⴰⵔⴰⵛⴰⵜ ⵅ ⵍⵎⴰⵄⴰⵎⵉⵍ ⵜⵜⵔⴱⴰⵡⵉⵢⴰ. ⵢⵄⵏⵉ ⴰⵔ ⵜⵏⴹⴹⴰⵎ ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⴰ ⵍⵎⵉⵀⵔⴰⵊⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⵉⵀⵔⴰⵊⴰⵏ ⵜⵉⵔⵓⴱⴱⴰ, ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵎⵉⵀⵔⴰⵊⴰⵏ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ, ⴰⵔ ⵜ ⵜⵏⴹⴹⴰⵎ ⴽⴰⵢⴳⴰⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ, ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵀⴰⵜⵉ ⴰⵔ ⵜⵜⵀⵉⵢⵢⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵏⴹⴹⵎ ⴷⴷⴰⵡⵔⴰ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵎⵎⵓⵙⵜ ⵍⵄⴰⵎ ⴰⴷ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⵛⵛⵀⵕ ⴰⴱⵔⵉⵍ. ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵏⵓⵏⴰⵔⵉⵏ ⴰⴷ ⵜⵙⴽⴰⵔ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰⴷ, ⵅⵜⴰⴷ ⵜⵉⵏ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⵢⴰⵜ ⴳⵉⵜⵙⵏⵜ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵖ ⵏⵙⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⴷⵛⵛⵉⵔⴰ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵜⵜⵢⴰⵡⵙⵙⴰⵏ ⵙ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ ⴷ ⴰⵢⵜ ⵓⵥⴰⵡⴰⵏ. ⵜⴳ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⴰⴷ ⵜⴰⴷ ⵉⵜⵜⴰⵎⵥⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⵉ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⵜⴹⴼⵓⵔ ⵜⵏ. ⴰⵔ ⴷ ⵏⵜⵜⴰⵛⴽⴰ ⵏⴽⵏⵉⵏ ⵙ ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵏⵜⵄⵍⵍⵎ ⴷⵓⵔⵓⵙ ⴷⴷⴰⵄⵎ ⴷ ⵍⵎⵓⵙⵉⵇⴰ, ⴷ ⴰⵔ ⴷ ⵏⵜⵜⴰⵛⴽⴰ ⵏⴽⵏⵉ ⴷ ⵉⵎⴷⴷⵓⴽⴽⴰⵍ ⵏⵏⵅ. ⵎⵏⵛⴽ ⵏ ⵍⴰⵏⵛⵉⵟⴰ ⵍⵍⵉ ⴰⵔ ⴳⵉⵙⵏⵜ ⵏⵙⵜⴰⴼⴰⴷ ⵏⴽⵏⵉ ⵓⵍⴰ ⴷⴷⵔⵔⵉⵜ ⵍⵍⵉ ⵍⵍⴰⵏ ⵅ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵃⴰⵢⵢ ⴷⴰⵔⵏⵅ, ⴰⴷ ⵏⵜⵄⵍⵍⵎ ⴷ ⴰⴷ ⵏⵜⵔⴱⴱⵓ ⴼ ⵢⴰⵜ, ⴰⵙⵎⵉⵜⵓ, ⴼ ⵢⴰⵜ ⵚⵚⵉⵖⴰ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵙⵜⵜ ⵏⵃⵜⴰⵊⵊⴰ ⵣⵖ ⵖⵉ ⵙ ⵍⴳⴷⴷⴰⵎ. ⴰⵣⵣⴰⵏ ⵎⵥⵥⵉⵏ ⵓⵍⴰ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷⴰⵔⵙ ⴰⴷⵖⴰⵔ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⵙⵔⵙ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵖ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ. ⵜⴰⴽⴰⵜ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵙⵢⴰⴼⴰⵏ ⵎⴰ ⵢⵓⵜⵉⵏ ⵏ 100 ⵏ ⵡⴰⵣⵣⴰⵏ ⵏⴳⵔ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⴽⴰⵔ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ. ⵏⵏⴰⵏ ⴽⵔⴰ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴷⴰⵔ ⵜⵎⵜⵜⴰⵏⵜ ⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵃⴰⵎⵉⴷⵓ ⴱⵏ ⵎⵙⵄⵓⴷ, ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵙ ⵃⴰⵎⵉⴷⵓ. ⵏⵏⴰⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴰⴷ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵉⵎⵎⵓⵜ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⵅⵎⵉⵙ ⵖ ⵢⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵙⴳⵏⴰⴼⵏ ⵏ ⴱⴰⵔⵉⵙ ⵜⴰⵎⴰⵥⵓⵏⵜ ⵏ ⴼⵔⴰⵏⵙⴰ. ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ ⵃⴰⵎⵉⴷⵓ ⴱⵏ ⵎⵙⵄⵓⴷ ⵉⴳⴰ ⵣⵖ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵉ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴷⵔⴰ ⵖ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ ⴷ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖⵓⵏⵛⴽ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵍⴰⵏ. ⴰⴷⴷⴰⴷ ⵏ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⵔⴰ ⵜ ⵜⴹⴼⵓⵔⵎ ⴷ ⵖⵉⵣⵍⴰⵏ ⵄⵉⵚⴰⵎⵉ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ. جاتكم غريبة تلقاوني كنخلص الضريبة وأنا فرحان. إيوا سيدنا، حيت هاد العام صدر قانون جديد اللي كيعطيني فرصة باش نخلص كاع الضرائب اللي كتسالني، بلا غرامة، بلا زيادة، وبلا ذعائر، ولا حتى مصاريف التحصيل. سواء كنتو أشخاص أو شركات، حتى نتوما ديروا بحالي. وكيف ما كان المشكل، الحل موجود. إلا كنتو معطلين في الخلاص ديال الضرائب ديالكم، وتحسبت عليكم شي غرامة أو أي تكلفة أخرى، ما عليكم إلا تخلصوا من دابا حتى لـ 30 ديسمبر 2013، وراه ما غتأديو إلا القيمة ديال الضريبة. وإلا كانت كتسالكم شي غرامة أو زيادة وما عندها علاقة حتى بشي ضريبة، راه ما غتخلصوا إلا 50% منها. سيروا من دابا للقباضة ديالكم، سولوا على وضعيتكم وهنيو بالكم. هذه فرصة لكم، ما تخليوهاش تفوتكم. من دابا حتى لـ 30 ديسمبر 2013. نخلصوا ونساهموا كاملين ونبنيو مستقبلنا مجموعين. ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⵙ ⵔⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵓⴳⵣⵣⵓⵎ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ. ⵎⴰⵏⵉ ⵍⴽⵎⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵍⵍⵉ ⴱⴷⴰⵏ ⵣⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1999? ⵎⴰⵏⵉ ⵍⴽⵎⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵅ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⵎⵓⵜⵜⵢ ⴷ ⵜⵜⵊⵀⵉⵣ? ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ TGV ⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵙⴽⵙⵍ ⵏ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ.